Kristu vdùng taq nvmvchvng rìe. Dèní nø dvtan kàru 17 tot mvshǿl svng yv̀nglv́m íe. Dvtan kàru 17 tot kèní 18 tot vdùng taq nø gúngnv́m mè Babilon svng gvrayí kàngé daqò dang dvzv́r Yohan svng dvtan yà ngà we shø̀ngrán íe. Ngà dø̀m kòng lap yv́ngò hang lùng svng yv̀ngnøng hang yalùng taq nø gúngnv́m mè Babilon nø vgō shvngøt chv̀ng vdá nø vrø̀ng tiqcé tang yò we zø̀mnaq mvshé taq zonshì we shø̀ngrán Yohan svng dvtan yà ngà lùng vsvng tiq gǿí wedø vkà yà ngà lùng íe. Eyv̀ngnøng svré lvshap yv́ngshì dø í we cáng bv̀nlì svng tvnúò kà íe. Nv̀mlat nv̀mpvng kàru 10 tot taq dvtanò dø tiqdvchá Babilon tǿò we wamà nø Babel tǿò zv̀ng taq shvzøng yà ngà we wamà íe. Nv̀mlat nv̀mpvng kàru 10 tot 10 ciq taq wa nìnø Nowa ang pvlaq Nimrod nìnø Shinar vdv́m taq wamà mvmé lùng shvzøng yà ngà. Babel wamà, Erek wamà, Akkada wamà, nvng Kalne wamà shvzøng yà ngà wa shø̀nòe. Nimrod yapè nø Yehowa mørdv̀ng gvzá daq we shayet tiq pè í yà ngì wa shø̀nòe. Í we yapèí shø̀lò nø gvray mvwv́mshì we muqtu chø̀m Babel wa tǿò zv̀ng yv́ng vrvng yà ngà. Babel wamà svng nø mèpvng Babilon wa nø tø̄ yà ngà. Gvray mvwv́mshì nø gvray lashì daqì weí angmaq kamà zaké dø wà yà ngà. Dang rvt nø wezàng svng nø Babel wa tø̄ò. Babel wa kà nø shvrang màràl ké dø yadø shuk dø màkà màzake weí bv̀nlì tiqdø wa màshvla dø gvray gvsvng í wà yà ngà zàng í rvt nø Babel wa tø̄ò we. Babel wa kà nø shvrang màràl ké we kà màzake dø bø̀nnvm zàng wa we lvjøm vl we bø̀ng íe. Bv̀n angshv́r taq Babilon í yàng zàng nø Irak múng taq v̄le. Babilon nø nv̀mlat nø Mesopotamia mungò wamà gvdø̀ng í yàngì we, mèpvng nø ya wamà rvt nø wervgaq svng Babilon múng wa nø tø̄ yà ngà. Mesopotamia mung nø Euphrat rvmè nvng Tigris rvmè tvhø̀ mung í rvt nø Mesopotamia wa tø̄ yà ngà. Mesopotamia wa kà nø rvmè rì mø̀í ni tìwàng rì tvhø̀ mung wa we lvjøm vl we bø̀ng íe. Wezàng yv́ng Nimrod ni vsvng rì svng shø̄ lò nø muqtu chø̀m vrvng yà ngà. Muqtu chø̀m vrvngò lùng nø angmaq màkvnglv́m, angmaq dvgòng shv̀nglv́m dvpvt íe wa shø̀ nø. Wervt nø yalùng svng gvray mvwv́mshì muqtu chø̀m í dv̀ng wa mèpvng mvrvl taq gø vrvngò nø ziggurat wa tø̄ò we muqtu chø̀m wedø zv̀n dvtot tot vrvng yà ngà nø. Welùng rvgòng taq nø zodiac wa tø̄ò we muqlàng kurnep rì hang angkwvng taq vkà yà ngà. Welùng taq kèní nø muqlàng kurnep rì vshol shì we dvjà taq kèní mèpvng kà dødø bø̀n ra we tvrà angmaqí sónò lùng gø wà yà ngà. Gvray vtv́ngshaq mvwv́mshì we bv̀nlì nø Nowa ang pvlaq Nimrod ni pv̀ng yà ngà nø ya Babilon nø wedø mùnggàng svng noqngø̀m tvrà dang taq shvmà nò we wamà í yà ngì dang rvt nø Babilon svng nø gúngnv́m mè wa nø tø̄ yà ngà. Í we dvtan kàru taq shø̀nò we Babilon nø Roma wamà svng wa we íe. Darì kàgvp anglí bàn taq Babilon nø noqngø̀m tvrà taq vsvng kàgǿ màgǿ svng shvmà nò we vsvng dvcìí dv́ngte svng shvmà nò we wamà í yàng rvt nø gúngnv́m mè tø̄ yà ngà. Welùng kàgvp angshv́r bàn taq Roma mung nø Babilon í dv̀ng wa wedø gúngnv́m mè rvsì. Noqngø̀m tvrà kaq taq vsvng kaq svng shvmà nò we wamà í rvt nø kàgvp angshv́r kàru taq Babilon wa kà nø Roma wamà svng wa we íe. Israel dvcì cèrì gø Nimrod yapè í pv̀ng yàngà we mvgvm màshvla tvrà rì cv́nshì nø Ishtar tø̄ ò we muqlàng dvmø̀ svng nongpà shvrong yàngà wae. Vrá nø Tamuzì wa tø̄ ò we mvzí dvyø̀ dvmø̀ svng gø wedø nongpà shvrong yàngà rvt nø kàdvtotshú Yeremia nvng kàdvtotshú Ezekiel ní ngv́n yàngà tvrà Yeremia kàru 44 tot 15 ciq kèní 29 ciq nvng Ezekiel kàru 8 tot 14 ciq taq vrū yàngà. Israel dvcì cèrì gø gvray nøt mvcv̀n dø bvrà noq lap svng vyuq yàngì rvt nø Israel dvcì svng gø gúng nv́m mè wa nø tø̄ yàngà. Kàdvtotshú Esaya í Yerusalem wamà nø gúng nv́m mè vpo we shø̀n yàngà tvrà Esaya kàru 1 tot 21 ciq taq shø̀n yàngà. Kàdvtotshú Yeremia í gø Israel dvcì nø nv́m we lòzè dam svng shvbúng yàngà tvrà Yeremia kàru 2 tot 24 ciq taq vrū ò e. Israel wamà gvdø̀ng í we Yerusalem wamà gø mvhaq we gúng nv́m mè svng shvbúng yàngà tvrà Yeremia kàru 2 tot 20 ciq kèní 31 ciq. Ezekiel kàru 16 tot 15 ciq, Hoseya kàru 2 tot 5 ciq taq wedø shø̀n yàngà. Shø̀nshé kàru taq gúng nv́m mè wa kà nø mvdø̀ng nø noq ngø̀m tvrà dang taq vsvng rì kaq shvmà nò nø bvrà noq dvzá rò lùng svng mvdø̀ng tvnú ò we kà íe. Lò í nìnø 17 tot 1 ciq røng dakngòe. Yadv́ng pv̀n mèpvng gvray høpnøt gwen shvngøt chv̀ng la ngò we muqlàng dvzvr shvngøt gǿ taqkèní tiq gǿ dì ráì weí ngà svng tv́ngshì nø yayv́ng èdi rá, tì mvmé wàng mvdv̀m rong we gúng nv́m mè svng kàngéò lùng ngàí nà svng dvtanvtnøng wa Yohan svng vl yàngà. Yayv́ng yadv́ng pv̀n mèpvng wa kà nø 16 tot taq shø̀n bǿà kàrì mèpvng wa kà íe. Yayv́ng gvray høpnøt kong la ngò we muqlàng dvzvr shvngøt gǿ taqkèní tiq gǿí Yohan svng gø nø tì mvmé wàng mvdv̀m rong we gúng nv́m mè svng kàngéò lùng ngàí nà svng dvtanvtnøng wa vl yàngà. Iwe kàngéò we mvdø̀ng nø 17 tot 16 ciq kèní 18 tot vdùng taq mvdø̀ng shø̀ nòe. Yatot 1 ciq kèní 15 ciq høq nø shvlpvra hangrì yv̀ng pv́npvn dang shø̀ nòe. Yalùng tvn yv̀nglv́m í daqe. Tì mvmé wàng mvdv̀m rong we gúng nv́m mè dang nø tì dang nø 15 ciq taq wedø ang lvjø̀m pø̄ nòe. Tvn 15 ciq tuq daqì kvt welùng mvshøl nø tì mvmé wàng nø pà lvjø̀m í we muqlàng dvzá rì pø̄ nò lùng yv̀ng daqìe, yv̀nglv́m í lùnge. Akvt nø 2 ciq røng dakngòe. Rvgaq tø̀m koqkv́mrì nø ang nvng dvchap we bv̀nlì wàò nø rvgaq tø̀m vsvngrì nø ang dvchap bv̀nlì nø í vrùke bǿà wa shø̀ nø. Yayv́ng tó shø̀n bǿngà dø tiq dvchá dvtan kàru taq shø̀nò we gúng nv́m mè nø Babilon í dv̀ng wa vsvng kaq noqngø̀m tvrà dang shvmà nò we dø tiq dvchá Roma mung gø dani svng noqlv́m shvnangò we í vsvng kaq svng shvmà nò we wamà í yàngì rvtnø dvtan kàru taq gúng nv́m mè mø̀íni nø Babilon wa lùng nø Roma wamà svng, Roma mung svng tvnuò we kà íe. Yayv́ng rvgaq tø̀m koqkv́m rì wa kà nø Roma dani mungdv̀n vdùng vl we mungdv̀n rì svng tvnuò kà íe. Mungdv̀n we rì gø Roma wamà í shvmà nò rvtnø bvrà noq we mungdv̀n rì í yàng, yàngì lùng svng tvnuò kà íe. Yayv́ng rvgaq tø̀m vsvng rì nø mvnoqshì vsvng kaq tvnuò we kà íe. Ang dvchap bv̀nlì nø̀í vrùkéòe. Wa kà nø Roma mungdani bvrà noqò, angpv̀npv̀n bvrà noq shvnangò, dani svng noq shvnangò we í, shvmà nò nø mung vsvng rì í nø svngzàcè í noq rà pè dvmø̀ nø kagǿ í we, kalùng í we. Kapà nø vdu màdu we shvrv́ng mvràl bǿà rvtnø dvchap we bv̀nlì nø̀í vrùké bǿà wa shø̀nò we íe. Nø̀í vrùkéò rì í nø pa shvrv́ng mvràl lúngò padø tiq dvchá noqngø̀m tvrà dang taq vsvng rì svng shvmàn bǿà. Roma mungdani øp gø mò we mungdv̀n rì svng gø shvmàn bǿà rvtnø, yarì nø shvrv́ng mvrà lò dø shvmàn bǿà lùng svng dvchap nø̀í vrùké bǿà wa shø̀nò we íe. Dèní lá nøngmaq gø vshat rà we nø dèní nø online bàn, media bàn yá mì rvtnø, online taq kèní svrarì í mungkà shø̀nò we gvzá v̄le. Tiqmaqí nø shànshér kàru taqò shvngøt kà taq kèní vyvp dø koò we gvzá v̄le. Wervtnø dèní lá nøngmaq gø gvzà yashì rà we nø, koò we mungkà í dv́ngte svng màdvtøpshaq kv́mdv̀ng vtodv̀ng mvwàlv́m vyashì ràe. Wedø kagǿ màgǿí kupv̀n yapv̀n ko bǿà kvt nø vsvng tékàí nø shvrv́ng mvràl bǿà. Døng mvman we mungkàí vyvp dø shvngøt nò mungkàí munggang vsvng nø rvcv́ngcè rì svng nø vrùké bǿà nø, kalùng nø shànshér kàru taq dvta nò we gvray mungkà í mø̀í we shvrv́ng mvràl bǿà we lvpat í rvtnø nøngmaq gø gvzà yashì ràe nvm vchvng rìe. Akvt nø vshø̀m ciq røng dakngòe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí shànshér pvlacè vdùng taq ngà svng rvgaq mvgung tiq yv́ng nàbon bǿngà. Weyv́ng nø zø̀mnaq mvshé tiq go taq zónshì we svmaré tiq mè ngàí yà ngòe. Wego nø vgo shvngøt chv̀ng nvng vrø̀ng 10 tang yo nø gvray kaq shvyǿm mvdv́n we bø̀ng dvchǿng dv̀n vsaqe wa shø̀nø. Yayv́ng Yohan svng nø shànshér pvlacè taq rvgaq mvgung mung svng nàbon bǿngà wa kà nø ang gúng ni vbon lùng svng nø damvwà ni í we pvlacè taq shànshér pvlacèí wedø shø̀ngrán í yv̀ng dvzá rò lùng svng wa we yalùng nø mvnoqshì bàn taq dv̀mshà rìí nø ne mvshǿng yà ngòe wa pv̀n dø shànshér pvlacèí shø̀ngrán taq dvgáni bø̀nlv́m tvràrì dvta nò lùng kaq wa we íe. Rvgaq mvgung svng nàbon bǿngà wa kà nø svra tiqmaqí wa ni rò, Babilon wamà nø rvgaq mvgung taq shvzøng yà ngà we wamàí rvtnø Babilon wamà zàng svng wedø shànshér pvlacèí ang svng shø̀ngrán shì yà ngò lùng svng wa we íe wa nø gø shø̀nòe. Íwe yayv́ng yaciq taq wa dø tiqdvchá gúng nv́m mè zónshì we zø̀mnaq mvshé go nø vgo shvngøt chv̀ng vrø̀ng 10 tang yòe wa shø̀nòe. Yalùng ang lvjøm nø tv́n pvngkà svng pøn kà taq vl daqe. Gung nvm mè zonshì we zømnaq mvshe go nø gvray kaq shvyǿm mvtvn we bøng dvn vsaqe. Wakà nø toshøn bønga dø tiqdvcha Roma dani mungdvn taq nø dani svng noq shvnangò weí gvray kaq shvyǿmò we bvnlì wa yàngà. Mung vsvng rìí munggang vsvng rìí noq rà pè nø gvray í ke. Gvray kaq svng nø noq mà dvzarò dani svng noq dvzarò lùng nø gvray yo shvrà svng tø̄lò lùng íe. Gvray svng shvyǿmò lùng íe. Wervt nø Roma dani mungdvn nø bvrà angpvnpvn noqò mvdv̀mø dani svng gø noq shvnvng yàngà. We mung í rvt nø mvmvng mvsher we gvray kaq shvyǿm mvtvn bøng dvn vsaqe wa shø̀nò lùng íe. Munggang vsvng í noq rà pè nø muqlàng rvgaq pán pè gvray svngzàcè kaq mvn pè gvray í ke. Munggang vsvng ni í we dani svng noq dvzarò lùng nø gvray bøng svng shvyǿm mvtanò lùng íe, gvray shvrà svng tø̄lò lùng íe wa lùng shadvzvr we kà íe. Akvt nø bìciq røng dakngòe. Svmaré wemè nø shvmoq nvng mvshé pv̀n gwashì nø shé nvng vpǿ pv̀n lúngshéngrì nvng rvló kwèng shéngrìí dvcøpshìe. Ang wur taq nø nǿmshìlv́m pv̀n nvng dvchap bv̀nlì taqkèní mvmv́ng mvshèr pv̀n dv̀nzø̀ng we shé gwèn tiqchv̀ng la ngòe wa shø̀nòe. Darì dvgvp a shvmoq laqtot nø koqkv́m rìí gwa yàngà. Vrá mvshè lùng nø mvshè nv̀m yalùng nø vdá mvgàm we mvshv́lpvra í yàng. Ang wur taq nø nǿmshìlv́m pv̀n nvng dvchap bv̀nlì taqkèní mvmv́ng mvshèr a pv̀n dv̀nzø̀ng we shé gwèn tiqchv̀ng la ngòe wa kà nø shé gwèn la ngòe wa kà nø angmaq Roma mung vdá mvgàm lúngì kvt nø a mvmv́ng mvshèr we angpvnpv̀n gø shvluqò mvdv̀mø vrá dvgá vsvng kaq pvrà hángrì noq dvzarò weí shvmànò we nvng we mvdv̀mø nø Roma vsvng í we mvshǿl mvyvng svra Tacitus tø̄shì pè shø̀n yàngà nìnø Roma wamà taq nø a gung nvmshì rà gvgvzá luq we wamà íe wa shø̀n yàngà. Yalùng rvt nø yayv́ng nǿmshìlv́m pv̀n nvng dvchap bv̀nlì taqkèní mvmv́ng mvshèr pv̀n dv̀nzø̀ng we shé gwèn tiqchv̀ng la ngòe wa shø̀nò we íe. Wervt nø Roma wamà nø a noq ngø̀m tvrà dang taq vsvng kaq shvmànò mvdv̀mø nø ang dang dang taq mvmv́ng mvshèr we wamà í yàng. Gung nvm mèla shvluqò we wamà gø Roma wamà í yàng. La yalùng svng wa we íe. Angmaq vdá mvgàm lúngì kvt nø mvmv́ng mvshèr pv̀n nǿm tuqtuq í pv̀n dvchøng shvluqò e wa shø̀nòe. Svmaré wemè nø shvmoq nvng mvshè pv̀n gwashì nø shé nvng vpǿ pv̀n lúngshéngrì nvng rvló kwèng shéngrìí dvcøpshìe wa lùng nø we vdá mvgàm nø ngø̀r pungbàng vl lùng svng tvnuò we mvshv́lpvra kà íe. Gvrayí vdá mvgàm dvzarò nø ngø̀r pungbàng vl lúngì kvt nø pán pè ang svng ìshøt ìgv̀n zí pè gvray svng nø mvnoqò dø pvrà svng noq dvzarò we wamà í yàngì. Wervt nø ang wur taq nø nǿmshìlv́m pv̀n nvng dvchap bv̀nlì taqkèní mvmv́ng mvshèr pv̀n dv̀nzø̀ng we shé gwèn tiqchv̀ng la ngò we shø̀ngran Yohaní yv̀ng yà ngà lùng íe. Akvt nø pv̀ngwà ciq røng dakngòe. Ang dv̀nggvng taq nø ang lvjø̀m vmáshaq í we bø̀ng tiq lùng yadø vrūòe. Babilon wamà gúngnv̄m mèla nvng rvgaq tø̀m nǿmshìlv́m rì angmè wa vrūòe wae. Yayv́ng ang dv̀nggv́ng taq ang lvjøm vmáshaq í we wa kà nø ang dv̀nggv́ng taq nø bamshì lùng taq vrúò dø, ang dv̀nggv́ng taq nø ang lvjøm vmáshaq í we bø̀ng tiq lùng vrúòe wa kà nø yayv́ng Babilon wá mà gúngnv́m mè la nvng rvgaq tø̀m nǿmshìlv́m ang mè wa vrúò lùng nø yayv́ng wa dø ang lvjøm mø̀í mvdø̀ng nø noq ngø̀m tvrà taq vsvng kaq shvmà nò lùng svng mvdø̀ng tvnúò kà í we yalùng nø vmáshaq íe wa shø̀ nò we íe. Yayv́ng vrū dø tiqdvchaq ang lvjøm nø mø̀í mvdø̀ng nø noq ngø̀m tvrà taq vsvng kaq svng shvmà nò we wá mà í rvt nø gúngnv́m mè wa tǿò we í we tvtá nò we kà mvshv́l pvrá kà íe. Rvgaq tø̀m nǿmshìlv́m rì ang mè wa kà nø gvray nǿmshì we noq ngø̀m bv̀nlì rì cáng pvrà nvng mvshá í nvt svng noqò we bv̀nlì dvbōngò nø dvgá vsvng dvcìrì gø angmaqí noqò we pv̀nrì noqlv́m shvngøt nò mø̀í ni nø dvzà ngò lùng kaq wa we íe. Akvt nø chuqciq røng daq ngòe, svmaré mè nø gvray rvcv́ngcèrì ang maq shvwi nvng Yesu dvpvt shvkse wáshì rì angmaq shvwi vrù kéò we svng ngàí yv̀ngòe. Ngàí ang svng yv̀ng bǿngà kvt vtv́ng kèní dàngv́má. Gvray rvcv́ngcèrì nvng Yesu dvpvt shvkse wáshì rì wa vní kà shø̀ nò lùng nø gvray rvcv́ngcèrì nø kv́mnøt taq shvdøngshì rì svng tvnúò nø Yesu dvpvt shvkse wáshì rì wa kà gø Yesu svng kv́m lùng taq mvnvtshì nø kadvgvp gø Yesu dvpvt shvkse wáshì rì Kristu rvcv́ngcè í we vchà ngò rì svng tvnúò kà íe. Yarì svng vtv́ngshaq vrèò nø Roma dànì rìí nø shvt yà ngà. Kristu rvcv́ngcèrì kaq té shvt yà ngà pè nø Roma dànì Nero í yà ngì. Angí nø rvcv́ngcèrì kaq shashv̀m dvgwáò we í vgí rìí cheche rvtké dvzvr yà ngà. Tiqmaq svng nø wurgáng taq vtaqò nø shvt yà ngà. Tiqmaq svng nø vdèpmò nø shøngtø̀ng taq chòngò taq sórí shú tìí dø̄rò nø svmi dvciqò weí ang kùrwàng nø dvgashìe wa nø shø̀n yà ngà. Wemvdv̀mø nø shøngret ni ret nò nø gø shvt yà ngà angpv̀npv̀n kù dvshá dvré wàò nø shvt yà ngà pè nø Nero í yà ngì. Nero yá pè nø dvrū gø dvrū yà ngì pè íe. Wervt nø angmaq svng nø Kristu rvcv́ngcèrì gvray kaq kv́m we rvcv́ngcèrì nvng Yesu dvpvt shvkse wáshì rì shvwií vrù kéòe wa nø shø̀n yà ngà lùng íe. Rvcv́ngcèrì kaq we dv́ngte shat nò weí shvwi shvyǿ yà ngà lùng nø màdu we gvrayí, gvray mvwv́mshì we bv̀nlì wàò lùng í we angmaq mvsháshì shvrv́ng mvrà lò dø angmaq nø wedø vsvng shat nò lùng í dvrū vpoá mì høq shvla lùng màshvla lùng vdu màdu lùng wa pvgaq mvshá bǿà høq Roma dànì rìí nø Roma múng taq rvcv́ngcèrì kaq svng shvt yà ngà rvt nø shvwií vrù kéòe wa nø shø̀ nò we íe. Yadø shvwií vrù kéòe, shø̀ngran Yohaní yv̀ng yà ngà rvt nø ang nø dàe. Pàwálv́m wa nìnø gúngnvm mèsvng kà ngéò lùng shvyv̀nglv́m dvpvt ang svng nø rvgaq mvgùng shølatnà lùng í we rá, gvrayí kà ngéò lùng nø shvni màvl ke, rvcv́ngcèrì shvwií lè vrù kéò we yà ngò rvt Yohan nø dà we shø̀ nò we íe. Akvt nø shvngøt ciq røng daq ngòe, wekvt muqlàng dvzv́r gǿí ngà svng yadø èv̄le. Pàwá nà tiqe, svmaré mè vmáshaq kà ang lvjøm nvng ang zónshì we vgō shvngøt chv̀ng nvng rø̀ng tiqcé tang yo we zømnaq go ang vmáshaq kà ang lvjøm ngàí nà svng dvtang vtnøng. Ang wedø dà we, Yohan dà we svng muqlàng dvzarì yv̀ng bǿà rvt. Yakvt kèní pvngkaq nø muqlàng dvzarì ang svng pønàlv́m Yohan svng dvtaò we kà íe. Akvt nø shvt ciq røng daq ngòe. Nàí èyà ngò we zømnaq go nø vzv̀ng nø vl yà ngì we akvt nø màvl. Inìgø shìdùng jø̀m kèní vrá rvlv̀ng nø vcat vmv́nglv́m yv́ng svng dìlv́m dv́nshìe. Zømnaq go vl yà ngì nø akvt nø màvl we nvng vrá vl lung we svng rvgaq angké shvzøng dv́ng yà ngà ni kèní gønshaq kàru rvdol taq angmaq bø̀ng màru yà ngò we rvgaq tø̀m taq vl rìí yv̀ng bǿò dvgvp angmaq dà lùnge. Nàí èyà ngò we zømnaq go wa kà nø yatot vshø̀m ciq taq shø̀n bǿà we zømnaq mvshé go svng wa kà í nø Kristu svng poshú mvshv́lpvra í we Yohan svng pønàò we kà íe. Vzv̀ng nø vl yà ngì we akvt nø màvl wa lùng nø Satan nø Yesu í dv̀ng wa shvmatshì nø Yesu shàgúng taq shónshì lùng dø gø shvmatshì akvt nø màvl wa kà nø Yesu shì yà ngì lùng dø gø shvmatshì taq sórí Kristu svng poshú wáshì lùng dvtanò we lvjø̀m íe. Inìgø shìdùng jø̀m kèní vrá rvlv̀ng nø vcat vmv́nglv́m yv́ng svng dìlv́m dv́nshìe wa kà nø Yesu svng poshú ngv̀nshà wáshìlv́m dvpvt zùpv̀ng dang kèní léshì lúngì we inìgø lv̀ngdø̀m nø Gvrayí kà ngéò nø svmi tiqdø̀m svng gurò we shvmv́ng bǿò lùng svng wa we kà íe. Vmv́nglv́m yv́ng svng dìlv́m dv́nshìe wa kà nø dvgáni Gvrayí Satan svng nø tapmò nø zùpv̀ng svmi múng svng dvciq lvpat gur bǿò lùng svng wa we kà íe. Zømnaq go vl yà ngì nø akvt nø màvl we nvng vrá vl lung we svng rvgaq angké shvzøng dv́ng yà ngà ni kèní gønshaq kàru rvdol taq angmaq bø̀ng màru yà ngò we rvgaq tø̀m taq vl rìí yv̀ng bǿò dvgvp angmaq dà lùnge wa kà. Rvgaq angké shvzøng yà ngà ni kèní gønshaq kàru rvdol taq angmaq bø̀ng màru yà ngò we rvgaq tø̀m taq vl rì wa kà nø Gvray kaq mvkv́m mvsvng wa kà í dv̀ng wae. Dvciq lvpat gønshaq kà nø kagǿ nø lónlv́m, kagǿ nø mvlónlv́m, Gvray gvsvng í rvgaq pánò ni kèní gv́n yà ngà lùng svng mvwa. Ya lùng í nø John Calvin tø̄shì pè í svng tiqmaq svng nø gønshaq mvlónlv́m, tiqmaq svng wa gønshaq lónlv́m, vzv̀ng kèní Gvray gvsvng í gánòe wa shvngøt yà ngà we mvshǿl svng tubò mò dø vshv́m we, we ínìgø ang lvjøm wedø mø̀í, ang lvjøm nø kagǿ nø Gvray svng mvkv́m, kagǿ nø Gvray svng kv́m lung we darì kèní Gvray í nø shashaq í rvt nø kv́m rarì svng nø dvciq lvpat gønshaq zilv́m, mvkv́m rarì svng nø zùpv̀ng dang svng dìlv́m, yarì nø gønshaq kàru rvdol taq màbá we vsvng í lung we svng gø Gvray gvsvng í sháò lùng svng wa we íe. Wedø mø̀í kvt kèní Gvray í nø kagǿ nø dvciq lvpat gønshaq lónlv́m, kagǿ nø dvciq lvpat gønshaq mvlónlv́m, rvgaq angké shvzǿngò ni taq kèní Gvray gvsvng í gv́n yà ngà wa lùng mø̀í we ya lùng lvjø̀m nøngmaq í pvgaq sha ràe. Wervt nø rvgaq angké shvzøng dv́ng yà ngà ni kèní gønshaq kàru rvdol taq angmaq bø̀ng màru yà ngò we rvgaq tø̀m taq vl rì wa kà nø Gvray kaq mvkv́m rì wa kà í dv̀ng wae. Gvray kaq mvkv́m rì gønshaq kàru rvdol taq màbá rì dv́ng yv̀ngnì yv̀nggóng shø̀ nø rvt nø ang lvjøm we mvdv̀m mø vl ra dø tashì we íe. Í we lvjøm mvdø̀ng nø Gvray kaq mvkvm mvsvng wa kà í dvng wae wa lùng. Nøngmaq í laq shai í we zø̀mnaq go vl yàngì nø akvt nø màvl we nvng vrá vl lung we svng wa kà nø Yesu shì nø zon lúngì lùng døni shvmvtshì we í rvgaq tø̀m vsvng da dvzarò lùng svng wa we íe. Dvtan kàru 13 tot 3 ciq taq wa dø tiqdvcha nvmuk dvra kèní leshì lúngì we zø̀mnaq go nø ang vgorì taq kèní tiqchv̀ng nø ban màshvla høq rvnaq we dvmá caq we ngà í yàngòe. Inìgø dvmá nø banshaq íe wa kà dø tiqdvcha Yesu shì yv́ng kèní zon lúngì lùng dø shvmvtshì we í vsvng kaq da dvzarò lùng svng wa we íe. Vsvng kaq yòmò lùng svng tvnúò we mvshvlpvra kà íe. Wedø Gvray mvnoqshì í yalùng yàngò kvt nø Yesu í dvng washì yv́ng kèní zon ra dø washì rvt nø Gvray kaq mvkvm mvsvng dà lung lùng svng wa we kà íe. Akvt nø dvgø̀ ciq røng daq ngòe. Yayv́ng mv̀ng nø céng rál nøt vl we shánøtni laq dà ngò. Vgo we shvngøt chv̀ng nø svmaré mèrong we mvrùl shvngøt lùng íe wa kà yayv́ng céng rál nøt shánøtni laq daq ngò wa kà nø Gvray pvlacèí zí we shánøt lvng nø ang lvjøm yalùng sha ràe wa Yohan svng vl yàngà kà íe. Yayv́ng vgo shvngøt chv̀ng nø svmaré mèrong we mvrùl shvngøt lùng íe wa kà nø svra té kà í Roma wamà nø mvrùl shvngøt lùng tvhø̀ shvzøng yàngà we wamà í we tvta nò we kà íe. Wervt nø Roma wamà svng tvnúò kà í rvt nø vgo shvngøt chv̀ng nø svmaré rong we mvrùl shvngøt lùng íe wa kà nø, Roma wamà svng tvnúò kà í Roma wamà nø mvrùl shvngøt lùng tvhø̀ shvzøng yàngà we wamà íe. Wervt svmaré mè nø Roma wamà svng tvnúò we mvshvlpvra kà íe. Í we vsvng tiqmaqí mvrùl shvngøt lùng nø Roma dànì shvngøt gǿ svng wàe wa nø, mòngkà svrarì wedø pø̄ nòe. Nvmlat gø nø Julia Caesar tø̄ò pè. Vní gø wa gø nø Caesar Augustus. Vshø̀m gø wa gø nø Tiberius. Vbì gø wa gø nø Caligula. Vrá pungwà gø wa gø nø Claudia. Vrá vchuq gø wa gø nø Nero koqkv́m, dànì Nero nvng. Shvngøt gø wa gø nø Galba tø̄ò we Roma dànì rì svng tvnúòe. Yarì svng wa we íe wa dvda mòe. Akvt nø tìcé ciq røng daq ngòe. Vrá koqkv́m shvngøt gǿ gø íe. Pungwà gǿ nø vtóng á mì. Tiq gǿ nø akvt v̄le. Ngv́mshì gǿ nø shvni mvtuq ra. Wegǿ tuq ra kvt ang nø tiq rvtø̀cè v̄l rà lùnge. Wa kà yalùng nø vsvng tiqmaqí shø̀ nò nìnø Roma dànì pungwà gø nø yàyv́ng tiq nø Augustus tiq gø, vní nø Tiberius tiq gø, vshø̀m nø Goli Gola tø̄ò we Roma dànì tiq gø, vbì nø Claudia tø̄ò we tiq gø nvng, Nero ya pungwà gø svng tvnúò kà íe. Ya pungwà gø nø vtóng á mì màvl á mì wa kà í we pungwà gø nø vtóng á mì wa shø̀ nò we íe wa nø shø̀ nòe. Vrá tiq gǿ nø akvt v̄le wa gø nø AD 69 nǿng kèní 79 nǿng høq Roma dànì wa shì yàngì pè Vespasian svng wae wa nø dvda mòe. Shini mvtuq ra, wegø tuq ra kvt nø tiq rvtø̀cè vl rà lùnge wa gø nø AD 70 nøng taq Yerusalem svng gvyaq yàngà pè Titus svng wae wa nø dvda mòe. Yarì nø te nø dakka wa í rvt nø deng mvdeng ma nøngmaq í mvshaì. Vrá svng tiq maq í nø yayvng shø̀ nò we pvngwà gø nø mungdv̀n svng wae wa pø̄ nò nø. Mungdv̀n we rì nø tiq nø Egypt mung, vní nø Syria mung, vshø̀m nø Babylon mung, vbì nø Medo Persia mung, pvngwà nø Roma mungdv̀n svng tvnuòe wa nø shø̀ nòe. Yarì nø mvngá mì, yarì nø tongá mì we mungdv̀n rì nø yalung svng, mungdv̀n yarì svng tvnuò kà íe wa pø̄ nòe. Wedø ínìgø yarì nø svng dakka wa íe. Kapà svng, kapà ang lvjøm í we nø nøngmaq í mvshaì. Í we vsvng tiq maq í koqkvm shvngøt gø wa gø nø mèpvng tuq ra gø íe wa shø̀ nò kà nø. Dvgá ni dvshà mvhøt lv̀ngdø̀m, 3 nøng tiq kà vdùng taq Kristu svng poshú wa shì lung gø svng tvnuò we kà íe wa nø pø̄ nòe. Yalung gø ang lvjøm nøngmaq í mvshaì. Wervt nø dvgá ni muqlàng taq lap vkàng Yesu nvng vhø̄má mì kvt wa ang lvjøm nø sha lung íe. Akvt nø tiqcé tiqciq røng dakngòe. Vzv̀ng vl yàngì nø akvt nø màvl we zø̀mnaq gø nø koqkvm vshvt gø wa gø í nø wa dø shvngøt gø taq vbá nø vmvnglv́m yv́ng svng dìvmè wa kà nø ang lvjøm pø̄ nò we gvzá luqe. Yayv́ng toshø̀n bǿshà we Roma dani rì nø shvngøt gø svng tvnuò we mvshv́l pvrá kà í nø. Yayv́ng koqkvm vshvt gø wa gø dang nø, vshvt gø wa gø dang vsvng rì í pø̄ nò we màbung we gvzá vle. Yagø nø Nero svng wa e wa nø vsvng tiq rì í dangò e. Nero nø vdè shvtshì nø shì yàngì. Í we Nero nø zon lung nø vrá Roma koqkvm wa shì lung e wa dvshá ngò we nv̀mbø̀ng kà vl yàngì rvt nø koqkvm vshvt gø wa gø nø Nero svng wa e wa nø vsvng tiq maq í dangò e. Pàm wa ni nø shvngøt gø taq gvbá e wa nø shvngøt gø nø Nero svng wa nø shvngøt, vrá vshvt gø wa gø, gø Nero í lung e angshì yv́ng kèní zon lung kvt nø Roma dani vrá wa shì lung e wa vsvng rì í kà dvhúò dangò kà rvt nø yalung svng wa ma mvsha wa nø vsvng tiq maq í dangò e. Inìgø toshø̀n bǿngà dø tiq dvchá yarì ang lvjøm nø kvt høq nøngmaq í mvshaì wa lung taq laq vrvm. Akvt nø 12 siq røng dangò e. Nàí yà ngò we vrø̀ng 10 tang nø mungdv̀n shìni mvló nò we koqkvm 10 pè íe. Wedø ínìgø angmaq nø zø̀mnaq nvng tiqdø nàri tiqdv̀m høq koqkvm wa shìlv́m vmíng vkang lo nò e wa kà nø. Vrø̀ng 10 tang nø koqkvm 10 pè svng wa í we mungdv̀n shìni mvló nò we koqkvm rì íe wa rvt nø vsvng tiq maq í dangò we nø darì dvgvp Parthia koqkvm í ø mò we mungdv̀n gv̀mzø̀ rì svng tvnuò we kà íe. Parthia koqkvm í ø mò we mungdv̀n nø 10 mungdv̀n í yàngì we, í we angmaq nø gv̀mzø̀ wa í nø mungdv̀n shìni màdarì í rvt nø. 10 tang nø mungdv̀n shìni mvló nò we koqkvm 10 pè íe wa shø̀ nò we íe wa pø̄ nò e. Wedø ínìgø angmaq nø zø̀mnaq nvng tiqdø nàri tiqdv̀m høq koqkvm wa shìlv́m vmíng lo nò e wa kà nàri tiqdv̀m høq wa kà nø dvgá ni vkàngpè í rvgaq tø̀m svng kà ngé daqò kvt nø angmaq nø vmvnglv́m í we tiq rvtø̀ cè wa vchvngshì lon lú ngò we Kristu svng poshú Satan í we tvta nò we kà íe wa nø mungkà svra tekà í pø̄ nòe. Vrá dvgá tiqmaqí dvdamò we nø koqkvm 10 pè nø dvgá ni dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng vdùng taq Kristu svng poshú nvng tiqdø washì lung we koqkvmrì svng wae wa pø̄ nòe. Wervt nø tiq rvtø̀ rvdø̀ ang dungcè wa koqkvm washì lunge wa shø̀ nò we íe. Pàwvm wani nø gvray í kàngé daqò kvt nø angmaq svng nø svmi dø tidøm svng gur bǿò rì í rvt nø nari tiq dv̀mcè wa tiq rvtø̀cè wa koqkvm washì lon lú ngò we kaq wae wa nø svra tiqmaqí pø̄ nòe. Vrá tiqmaqí nø koqkvm 10 gø̄ nø koqkvm 10 gø̄ svng wa nø mvwa pàwálv́m wani nø nvmbat 10 nø gø̄ kø̀m we shvngbe svng tvnúò we mvshvl pvrá kà í rvt nø dvgá ni munggang koqkvmrì mungdv̀nrì shvngbe nø Kristu svng poshú gø̄ svng dvzøm lú ngò rì kaq mvdø̀ng nø tvnúò kà íe wa nø pø̄ nòe. Akvt nø 13 ciq røng daq ngòe. Angmaq nø gvcvt tiq lùng taq wa ra nø angmaq jórnùng gùn nvng vmíng vkvng nø angmaqí zømnaq svng tvle lú ngòe. Wa kà nø koqkvm ya 10 pèí nø angmaqò vmíng vkvng lùng nø zømnaq yagó svng tvle lú ngòe. Zømnaq yagó svng tvle lú ngò weí zømnaq nvng Kristu vshvt nø Satan nvng Kristu cèl vshvt nø Yesuí dv́ngkéò nø angmaq nø zùpv̀ng svmì múng svng gur bǿò lùng svng tvnúò we kà íe wa nø shø̀ nòe. Yayv́ng angmaq gvcvt nø tiq lùng wa wa kà nø 17 ciq taq pø̄ nòe ra 17 ciq tuq daqì kvt ra ang lvjøm we lùng svng yà ngì. Akvt nø 14 ciq rølv́m íe. Yarì nø vyv̀ngcè nvng cèl vshvt lùnge í we vyv̀ngcèí angmaq svng dv́ngke lú ngòe. Pàwálv́m wani ang nø angkàng rì mvdv̀m angkàng koqkv́m rì mvdv̀m koqkv́m íe. Vrá ang nvng tiqdø vcv̀n rì nø vgóshaq rì nvng rvhiqshaq rì nvng nøttøp kv́mv́m vrv̀m rì íe wae. Toshø̀n bǿngà dø tiqdvchá ya koqkv́m 10 pè nø Kristu svng poshú í we zømnaq go nvng tiqdø washì nø lv̀ngdø̀m nø Kristu nvng cèl wàng bá wà lú ngòe. Svng tiqmaq í yalòng nø Armagedon mvzàn svng tvnúò we kà íe. Armagedon mvzàn nø lv̀ngdø̀m Kristu svng poshú vsvng nvng Kristu nvng vshvt weí Kristuí vsvng svng dv́ngke lú ngò nø angmaq svng nø zùpv̀ng svmì múng svng gur bǿò dang wedø tvtan nò we shø̀ngrán kà íe wa nø vsvng té kà í pø̄ nòe. Yayv́ng angmaq nvng tiqdø wa kà nø Yesu Kristu nø koqkv́m mvdv̀m koqkv́m, angkàng rì ang mvdv̀m angkàng rì í rvt nø vsvng í nø Kristu svng mvdv́ngkeò. Vsvng ang nø koqkv́m rì mvdv̀m gø ang koqkv́m, angkàng rì mvdv̀m gø angkàng í nø vmíng vkvng vl pè í rvt nø Kristuí vsvng svng dv́ngke lú ngò dang shø̀ nò we íe. Wekvt ang nvng tiqdø vcv̀n rì nø vgóshaq rì nvng rvhiqshaq rì nvng nøttøp kv́mv́m vrv̀m rì wa shø̀ nò lùng nø Yesu svng kv́m we kv́mnøt taq mvnvtshì rì svng yadø vshø̀m bø̀ ngí wedø tǿòe. Vgóshaq rì, rvhiqshaq rì, nøttøp kv́mv́m vrv̀m rì wa we lvjø̀m nø vshì yv́ng høq ínìgø kv́mnøt taq mvnvtshì nø kv́mnøt døng rì svng tvnúò kà íe. Yarì nø Kristu ang nvng tiqdø koqkv́m mvdv̀m koqkv́m, angkàng rì mvdv̀m angkàng rì nvng vsvn rì íe wa shø̀n òe. Akvt nø 15 ciq røng daq ngòe, vrá muqlàng dvzá rì ngà svng yadø èvle. Nàí èyà ngò we gúngnv̄m mè rong we tìwàng rì nø múng vsvng rì, vsvng luksuk rì, vsvng dvcì rì nvng kà angpv̀n shø̀n rì íe wa nø pø̄n naòe. Yàyv́ng muqlàng dvzá rì gúngnv̄m mè rong we tìwàng rì dang pø̄ nò kà nø mvdø̀ng ang lvjø̀m íe. Gúngnv̄m mè rong we tìwàng rì nø múng vsvng rì, vsvng luksuk rì, vsvng dvcì rì nvng kà angpv̀n shø̀n rì mvshv́l pvrá íe wa nø muqlàng dvzá rì Yohan svng pø̄n naòe. Yàyv́ng shø̀n ò we vsvng pv̀n í dv́ngte svng shvmàn nò we nø Roma wamà í we dvta nò we kà íe. Akvt nø 16 ciq røng daq ngòe, vrá nàí èyà ngò we rø̀ng 10 tang nvng zømnaq go nø gúngnv̄m mè svng shvngōshì lung nø ang svng shvmv́nglv́m gúngsér í dvzá rò dá ngí ang shá svng kéò nø svmìí ang svng kìgí wv́r lú ngòe. Yàyv́ng wa we kà nø gúngnv̄m mè svng shvbú ngò we Roma wamà nø lv̀ngdø̀mø vtōng lūng dang kà dvtot yà ngà kà íe. Ang svng nø shvmv́nglv́m gúngsér í dvzá rò dá ngí wa kà nø ang vdá mvgàm we í dv́ngte svng shvtén naò taq sórí ang shá svng kéò nø svmìí ang svng kìgí wv́r bǿòe wa kà nø ang wamà svng svmzoq shvtén naò dá ngí svmìí kìgí wá rò dø tiqdvchá Roma mungdv̀n nø wedø shvmv́ng bǿò lùng svng Roma mung vl vnarlv́m lùng svng kà dvtot yà ngà kà í dø shvme. Yàyv́ng wa dø tiqdvchá AD 476 nǿng taq nø Roma mungdv̀n, Roma wamà vtōng yà ngì. Pàwálv́m wa ni Roma mungdv̀n ni øp mò we mungdv̀n rì nø Roma dvni svng mvwv́mshì nø Roma wamà svng mvwv́mshì nø shvngbe gvyaq yà ngà wervt nø AD 476 nǿng taq nø Roma wamà vl vnar yà ngì, Roma dvni gø vl vnar yà ngì. Roma wamà tvle nø Constantine koqkv́m pèí Constantinople wa tø̄ò zvng svng vsel yà ngà. Wezvng nø Turkey mung taq íe. Ang shá svng kéò nø svmìí ang svng kìgí wv́r lú ngòe wa kà nø Ahab chø̀mmè Jezebel svng ang gúng svng nø gø̀mrà ngí lamò nø ang vgō nvng ang hí hàm wur hàm wa ngv́mshì høq vgi ké yà ngà lùng svng gø dvdv̀m røn dvzvr we kà íe. Wedv́ngte mvmv́ng mvsher wàò we wamà í rvt nø mv̀ngmv̀ng ni gvray gvsà ngí kà ngéò rvt Roma mungdv̀n nø Roma wamà gø Roma mungdv̀n gø vl vnar yà ngì wa lùng nøngmaq íshá íe. Yalùng dang kà dvtot yà ngà kà gø íe dú we wa nø dvdv̀mlv́m vle. Akvt nø 17 ciq røng daq ngòe. Kadø íe wa ni gvray ang kàrì màdvgǿ mò dv́ngte gvray ang nøt wv́mshì dø wa dvdv́nglv́m rvt angmaq tiqnøt vrá weí angmaq mungdv̀n nø zø̀mnaq go svng tvlelv́m gvcvt nø gvrayí angmaq nøt vdùng taq zv́ngà bǿà. 16 ciq taq shø̀n bǿà dø tiqdvchá Roma wamà shvtènlv́m dvpvt nø gvrayí vsvng werì svng zø̀mnaq svng gø mø̀í nø zø̀mnaq nvng tiqdø bongshì we mungdv̀n svng gø gvrayí wedø gvcvt zv́ngáò nø wedø Roma wamà svng gúngnv́m mè svng shvbú ngò we Roma wamà svng shvtènlv́m dvpvt gvrayí gvsatnò we bv̀nlì í we zømnaq gø mvdømshì we kvt nø mungdv̀n werì gø mvdømshì. Yalòng nø Roma shvrì kàru 1 dot 24 ciq kèní 32 ciq la dòng taq angmaq gúngrì svng màpǿ dø washìlv́m gvrayí angmaq svng mvshèr lùng kaq tvle bǿà, mvlá nøt svng tvle bǿà, angmaq wá màdu lùng lvwàò dø màpǿ nø chǿng mø̀í dø washìlv́m nøt svng tvle bǿà, wakà dvtiq dvchá gvray gvsà ngí wàò nø Roma mungdv̀n nø wedø shvmv́ng bǿà, shvmv́ng lv́m lùng dang nø gvray gvcvt í we zømnaq gø mvdømshì we kvt nø angmaqò vmíng vkang nø zømnaq svng tvleò we mungdv̀nrì gø mvdømshì dø mvdømshì we ínìgø welòng nø gvray gvcvt í we, gvrayí wá dvzá rò we gvcvt í we angmaq mvdømshì dø wedø bø̀ná mì lùng kaq wakà í dø shvmé. Akvt nø 18 ciq lv̀ngdø̀m ciq røng daq ngòe. Nàí èyà ngò we svmaré mè nø rvgaq tø̀m koqkv́mrì mvdv̀m øpmò we wamà gvdø̀ng lùng íe èvle wa yalòng nø gúngnv́m mè svng shvbú ngò we Roma wamà yalòng nø rvgaq tø̀m koqkv́mrì svng øpmò we wamà gvdø̀ng í yà ngì. We gùrwang Roma dani mungdv̀n vdùng taq vl we mungdv̀n í dv́ngte svng øpmò we Roma wamà í yà ngì we gvrayí kà ngéò nø shvmv́ng lú ngò dang dvzv́r Yohan svng dvtán yà ngà we shø̀ngran íe.